Hello. Hello, hello. Hello, everybody. Are you okay? Welcome, welcome to our live stream, our live show. Please join us if you want. Firstly, I just want to say Happy New Year, everybody. I know that it's already past 7 days, but I didn't have any video about my New Year. So I want to use this opportunity to wish you all Happy New Year. Hopefully, on this year, all of us can have good health, harmony, what else? I can't remember now. But I just want to wish you Happy New Year. Hopefully all you wish become true on this year. Okay? So here in Portugal now is 4 o'clock, and I am at home with my kids. Baby is sleeping at the moment, and my boy is playing. So I want to talk with you. So if you want to join me, please just let me know where you are watching us, and then I will leave the link below, so you can click the link and join me. So maybe we can talk, we can have a chat and getting to know. So please just leave a comment, okay? Maybe I can send you a hug. At the moment, I see one person is joining me at the moment. So just say hello, probably on comment below. Okay, now I have to speak Tetun. Ok, belun sira, hello, hello. Imi di'ak hotu ka lae? Bem-vindo, bem-vindo, kanál Família Senhor Rebocho. Bebé Jenny toba tiha ona. Agora ne'e ha'u mesak ho William, William agora ne'e pinta hela. Olá, olá, hello. Iha ne'e tuku 4 e 20 minutos ona. Ha'u la hatene iha Timor pasti agora ne'e kalan, diferensa 9 horas, paling iha ne'ebá kala meia-noite ona ne'e. Espero que imi di'ak hotu belun sira, bem-vindo. Favór boot ida, hakerek hela iha comment, imi agora haree hela ha'u iha ne'ebé. Obrigada, hakarak join ho ami. Ok. Ok, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia bom ano, kontinuasaun bom ano ba ha'u-nia família sira hotu, ne'ebé iha Timor, iha Portugal, iha Inglaterra, iha Austrália, Indonézia, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Bom ano mós ba ha'u-nia belun sira ne'ebé sempre akompaña ona ha'u-nia vídeo to'o ohin loron. Tinan rua nia laran ona ha'u sempre hamutuk ho imi, i imi mós sempre hamutuk ho ha'u, ha'u-nia oan sira. Ne'ebé ha'u agradese tebes. Tinan rua nia laran ne'e iha mós altos e baixos. Ne'ebé ha'u agradese ba imi hotu, tanba imi-nia liafuan murak sira sempre motiva ha'u hodi kontinua halo vídeo ida-ne'e. I ha'u hakarak mós husu deskulpa ba belun sira hotu, ne'ebé maka durante ne'e ha'u halo vídeo karik la tama imi-nia laran, la tama imi-nia kategoria, talvés imi bele husik hela imi-nia komentáriu, se imi hakarak halo vídeo saida ne'ebé mak di'ak ba imi. Ha'u husu deskulpa ba belun sira seluk ne'ebé mak hanesan halo ona request, oinsá halo hahán ida-ne'e, hahán ida-ne'ebá, ha'u seidauk konsege halo, ha'u seidauk bele responde imi-nia dezeju sira-ne'e, tanba ha'u mós busy ne'ebé ha'u la konsege halo vídeo ne'ebé mak imi pretende hakarak atu, atu aprende. Maibé ha'u promete, ha'u sei halo vídeo sira-ne'e ba imi, i ba sira ne'ebé mak ha'u la konsege, ha'u husu deskulpa, tanba iha request balu, ha'u mós seidauk hatene halo, maibé ha'u sei aprende uluk, i depois ha'u sei hatudu ba imi vídeo sira ne'ebé, ou request sira ne'ebé mak imi hakarak hatene. Oke, dala ida tan, mezmu ke agora ne'e tanggal 7 ona, kontinuasaun nafatin, bom ano ba imi hotu. Espero ke dezeju ne'ebé mak imi hakarak realiza iha tinan 2023 ne'e, bele realiza. I keta patah semangat, bainhira imi-nia planu ne'ebé hakarak halo iha 2022 la realiza, tinan ida-ne'e, tinan foun ida-ne'e, ita aproveita hodi servisu maka'as liután, hodi tenta realiza sonhu ne'ebé mak ita hotu-hotu iha. Tanba ha'u hatene katak iha barak, iha ne'ebé hakarak atu hanesan iha planu, hakarak hanesan, por ezemplu, hakarak kaben seidauk realiza, ou hakarak akaba estudu, maibé seidauk bele, tanba iha matéria balu ne'ebé difisil, ou hakarak hetan servisu ne'ebé di'ak, maibé seidauk bele, labele patah semangat, labele sente minder, labele ta'uk, labele, bele moe, semangat nafatin, i dehan, halo, tenta nafatin, ho maneira seluk, yang penting maneira ne'ebé legál, hodi nune'e ita-nia sonhu, ou imi-nia sonhu bele realiza. Hala'o nafatin moris ne'e ho domin, ho pás ba malu, labele hanoin aat ba malu, i labele halo aat ba malu, tanba ita ema kriatura, kadang ne'e iha pensamentu negativu ba malu, maibé ida-ne'e ha'u sente la loos, ne'ebé ita tenke fó dame ba malu, labele hirus malu hela de'it. I ba sira ne'ebé mak hanesan sonhu uluk seidauk halo, hamriik nafatin, hakat nafatin neineik moe, hodi nune'e bele torna ho posivel másimu imi-nia dezeju, imi-nia sonhu, imi-nia planu ne'ebé mak imi hakarak. Oke, ha'u sente ha'u ko'alia barak demais ona. Agora ha'u hakarak husu ba imi, saida mak imi hakarak ha'u halo ba imi iha tinan ida-ne'e. Imi hakarak barak maka husu ona ha'u, hodi ha'u atu halo hanesan bolu ruma, ou hahán seluk. Maibé ha'u seidauk bele, maibé hanesan, em termos de vídeo, vlog nian, hanesan família nian, imi iha planu, planu não, deskulpa, la'ós planu, imi iha ideia karik. Fó-hatene hela, hakerek hela iha kraik, hodi nune'e ha'u bele halo vídeo ba imi. Ha'u la'ós ema ne'ebé kómiku, ha'u, i no la'ós mós sériu demais. Maibé ha'u tenta posivel hodi halo vídeo ne'ebé mak hanesan atrai imi-nia atensaun. Ne'ebé, belun sira. Olá, olá. Hello. There is anybody that's watching us at the moment? Ya, ema ida ne'ebé mak haree hela ami agora ne'e. Sin, haree agora ha'u iha sofá hela. Ai, ha'u tutu, baruk hela, la halo buat ida. Ohin ne'e ha'u la bá servisu. Ne'ebé ha'u mós la, ha'u baruk atu halo vídeo sin. Ha'u iha vídeo balu ne'ebé mak hanesan ha'u iha, maibé ha'u seidauk edit tanba baruk loos, ne'ebé ha'u deside halo saida, live ida-ne'e ba imi. Hodi nune'e ha'u bele fó langsung ba imi ha'u-nia Happy New Year ba imi hotu. Oke. Ha'u la hatene ha'u ko'alia portugés, ha'u ko'alia inglés. Portugés não, seidauk ko'alia portugés, seidauk ko'alia tetun, ha'u ko'alia inglés, não. Ha'u ko'alia portugés, mas la hatene ema nonton ka lae. Mas prontu, belun sira, agora, hanesan ne'e, vídeo ida-ne'e ne'e, hanesan ha'u dehan, i ha'u hakerek iha ne'e ne'e. Eva família simples. Hello, hello, Eva. Entaun, Eva di'ak ka lae? Happy New Year ba Eva no mós ho família sira iha Oxford. Obrigada, obrigada, partisipa ona ha'u-nia live ida-ne'e. Obrigada barak hakarak join ona. Hanesan, obrigada barak ya. Obrigada barak. Happy New Year mós ba Eva ho família sira. Espero que iha tinan 2023 ne'e, ita-nia sonhu bele realiza, ita-nia vídeo bele achieve more subscribe, subscribe, inglés ne'e dehan saida karik. Subscribe, sin. Eva mós ho semangat nafatin, halo vídeo hanoin nafatin hahán mai, para hodi ha'u bele aprende mós, tanba Eva mós te'in perigu. Ne'ebé, hahán balu ha'u mós aprende husi Eva. Eva nia be hahán sira-ne'e mesak kapás-kapás de'it. Ha'u gosta loos mak ida be sira, biskuit ne'e, halo na'an iha biskuit ne'e, ne'e ha'u hakarak tebes tebes aprende, i ha'u hetan duni vídeo ne'e iha Eva nia be sira YouTube channel, i depois baria, na'an ida ba baria ne'e, ha'u seidauk halo tanba baria iha ne'e la iha. Infelizmente iha Portugal la iha, mas kualkér dia ha'u sei halo, ha'u sei halo baria ne'e, depois ha'u sei hatudu mós, ha'u sei halo vídeo para atu hanesan promove Eva nia channel hotu. Ya, oke. Agora mai ita haree se iha ema balu ne'ebé mak hakarak tama ka tan karik. Bem, belun sira, husi live stream ida-ne'e ne'e, ba sira ne'ebé mak iha hanesan iha YouTube channel, i seidauk hetan 1000 subscritores, i hakarak atu hetan subscritor barak liután, bele halo hanesan ha'u, imi bele subscribe, ou imi bele inskreve iha StreamYard, StreamYard, i depois imi halo vídeo live hanesan ne'e, i depois hanesan ne'e através ne'e, se imi hakarak atu imi-nia YouTube channel ne'e dezenvolve mais, Imi bele hakerek husik hela imi-nia, saida, imi-nia link husi imi-nia vídeo ruma iha ha'u-nia YouTube, ha'u-nia live ida agora ne'e, iha comment kraik ne'e. Hodi nune'e, ema sira ne'ebé mak sei haree hela ha'u-nia live, sira bele, ha'u bele dehan ba sira hodi join, hodi sira bele klik iha link ne'ebé imi husik hela ne'e, i sira bele subscribe ba imi-nia YouTube channel. Hanesan ne'e ita bele ajuda malu, ha'u ajuda imi, i imi mós hanesan ajuda ha'u. Ya, hanesan ne'e ita ajuda malu. Ita labele hanesan hakarak ba malu, mas ita tenke ajuda malu, ita tenke suporta malu, hanesan ne'e dehan ita nu'udar ser umanu, ita tenke iha sentimentu ida ajuda malu. Ok, Eva Família Simples de Oxford. Obrigada, mana. Ita rame-rame halo vlog, semangat nafatin. Sin, yes, semangat, semangat. Semangat 99. 99 to'o ita merdeka ne'e, semangat nafatin, hodi nune'e labele patah semangat. Patah semangat karik. Dehan ba ita-nia an hodi labele patah semangat. I halo nafatin vídeo. Hodi nune'e suporta malu. Bele fahe ita-nia koñesimentu ba ita-nia belun sira, ita-nia feto maluk sira, ita-nia alin feton sira, ne'ebé mak sei foin sai, foin hanesan kaben, foin aprende. Tanba ita ema ne'e, laiha ema ida mak moris mai dehan, moris mai matenek kedas, ita tenke aprende hanesan ha'u mós uluk, ha'u-nia esperiénsia uluk ha'u ladún loos hatene te'in, mas hatene mak ne'e halo etu, halo modo koto, halo modo fila. Ida-ne'e ha'u uluk ha'u sei Timor, ha'u hatene mak ida-ne'e de'it. I depois ha'u mai to'o iha Portugal, ha'u haree ha'u-nia kolega sira te'in, i hatene mós iha ha'u-nia kolega sira balu ne'ebé trata ha'u. Loos trata no sira konta ha'u dehan, ei, be, sira mana ne'ebé la hatene te'in, hatene mak pinta de'it, hatene mak be, ne'e ne'e de'it, mas te'in la hatene. Ya, ya momentu ne'e ha'u mós triste uitoan, maibé ha'u mós eskola ne'ebé ha'u mós la liga buat sira hanesan ne'e, tanba ha'u-nia fokus momentu ne'ebá ne'e hakarak eskola, hakarak akaba eskola. I depois ho tempu ha'u bainhira ha'u hola tiha mane, ha'u foin aprende te'in, i ohin loron ha'u mós loos de'it te'in, matenek, matenek te'in loos, mas ha'u iha hanoin uitoan ne'ebé mak ha'u bele inventa, iha hanoin hahán uitoan ne'ebé mak hanesan ha'u hatene, ha'u fahe mós ba belun sira husi YouTube, ba alin-oan sira hodi nune'e bele aprende, hanesan mós mana Eva Família Simples de Oxford, ne'ebé maka sempre fahe hela de'it ninia koñesimentu, ninia intelijénsia, ninia kapasidade te'in nian ba ita hotu, ne'ebé ita sira ne'ebé mak hanesan kadang hanesan akompaña Eva nia be saida, akompaña Eva nia be vídeo ne'e ne'e, ita tenke agradese tanba husi Eva ita aprende. Husi Eva, sira ne'ebé hatene ona ne'e ne'e, fika ba sira, husi ba sira, sira kontente, sira hatene. Mas hanesan ita sira ne'ebé seidauk hatene loos ne'e, ita mós aprende husi Eva. Jadi Eva, ema ida ne'ebé mak hanesan, tuir ha'u-nia hanoin, Eva ema ida ne'ebé mak hanesan ho fuan, ho fuan duni ka hakarak fahe ninia koñesimentu. Tanba, tuir ha'u-nia hatene, iha, uluk bainhira uluk ha'u sei natoon hela, ha'u ba festa, ha'u haree ema sira te'in ne'e, ha'u loke ibun de'it. Ha'u loke ibun de'it. Ha'u haree de'it. Ha'u-nia mak ne'e ko'a be saida, ko'a modo ona, ko'a fehuk nia kulit, ko'a senoura nia kulit, haree de'it ema sira-ne'e te'in. I klaru ke tia-tia sira uluk ne'ebé te'in ne'e kan sira la sodi o aprende ona, sira te'in tuir saida mak sira hatene, i sira halo tuir sira-nia koñesimentu, ita haree de'it. Maibé ohin loron husi YouTube, ou husi social media, ita fahe ba malu ita-nia koñesimentu sobre hahán, ou sobre kualkér koiza, hanesan belun sira hatene, ohin loron husi be YouTube ne'e ne'e, husi social media ne'e, ita obtém muitas informações, informações ne'ebé maka barak, ne'ebé ita tenke sente kontente ba ho mana Eva nia hanorin, i ita mós tenke agradese ho ita-nia oportunidade ne'ebé ita hetan, moris ho era da globalizasaun hanesan agora nian, liuhusi meius oioin, ita bele halo, ita bele koñese, ita bele aprende buat barak. Ne'ebé hanesan belun sira ne'ebé mak hanesan seidauk koñese Eva karik, Eva Família Simples de Oxford, imi haree iha link ne'e, ajuda subscribe hela ninia be saida, ninia YouTube channel ne'e. Mas ha'u sente Eva nia be saida, subskritores barak liu ona. Semangat nafatin, Eva. Okay, okay. Now I will try to speak English. Well, what I was saying, that this link below, Eva Família Simples in Oxford. She is a mom in Oxford. She is very good in cooking. In her YouTube channel, she show many, many video about cooking. That's why I say to every woman from East Timor that's watching her video, we have to stay happy and say thanks to her. Because of her, we learn a lot of dishes from her video. Yeah, that's all. I spoke too much in Tetun, but this is the resume about what I was saying. Yeah, okay. I still have someone that's watching me. I don't know where you're from. Probably you can just let me know in the column below where you are watching us, so I can say a hug to you. Ok, malta, eu não sei, você que está a ver-me neste momento é português ou seja lá de onde você que fala português, talvez. Pois, talvez fala português. Eu agradeço imenso porque ainda está aqui comigo nesse live. Eu só queria desejar um bom ano para vocês todos, seja em Timor, em Portugal, em Brasil, ou em qualquer lado no mundo. E espero que este ano 2023 traz-nos mais felicidade, ficamos mais felizes, ficamos mais com saúde. Ok, now I want to. Sim. Esta coisinha. Mas tu estás a copiar aquela que está aí ou não está? Esta coisinha, puto. Sim. Boa, então faz lá. Ok. Vamos lá ouvir umas músicas. Umas músicas Tetun. Epa, uma música Tetun. Por favor. Bem, eu queria fazer uma coisa aqui que eu já não sei. Princesa. Princesa. Ha'u lakohi haree ó tanis. Princesa. Princesa. Ai, não sei o que, não sei mais o que. Espera aí. Como que eu posso fazer para copiar aqui o link onde as pessoas podem falar comigo? Olá! Hello! Hello! Quem que está aqui? Como é que diz olá em timorês? Olá! Di'ak ka lae? Olá, di'ak ka lae? Hello! How are you? Como é que se diz em brasileiro olá? Português, né? Olá, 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 hello. Procura lá aquela gajo que tu querias tanto ver. Gajo? Sim, aquela que joga, sei lá. Que Minecraft. Viste sempre ouvir, sim. Qual é o nome dela? Minecraft? Sim. A família Arqueira. Sei lá eu. Hello, Robin Hood! Ah, era. Hello, David. Hello, Beto. Olá, Beto. Olá, David. E olá, diz lá quem és tu. Talvez o David pode ver, o Beto pode ver. Olá. Onde é que estás, quantos anos tens? Quem é você? Não sei, está aí uma pessoa que está nos vendo. Eva. Não, Eva é uma senhora timorense que está em... Mas como é que tu... Deve ser ela ter mandado mensagens a ti? Sim, é ela que te mandou aqui mensagem, mas agora esse aqui já não é ela, acho que já é outra pessoa. Como se chama? What's your name? Muito bem. What's your name? Where you are from? Where you are from? Como se chama? Pode escrever aqui a dizer o seu nome, de onde é, e de onde é, de onde é que está a ver nós e o local do seu país. A menina já acordou. Não sentes aí. Anda cá, princesa. Ok. Hanua feto. Hã? Por que não? Anda cá. Anda. Não faz mal, anda aqui ao sofá. Anda cá, princesa. Hello. Quem que está aqui? Está aqui a minha princesinha. É a nossa personagem da família do céu mais nova. Aham, personagem da família do céu mais nova. Do céu? Uhum. Não, diz lá olá. Família do céu roxo, é por... Tira. Bem, eu acho que eu vou meter uma música assim, não ficamos aqui aborrecidas. Espera aí. Aborrecidos. Aborrecidos. Só um minuto. Aborrecidos e aborrecidas. Estás a ver? Bem, onde é que está o telefone? Se podemos meter uma música. Música, música. Quero ouvir uma música Tetun. Música Tetun. Não, em português. Vamos ouvir essa. Espera se isso não tem. Por que isso não tem voz? Isso não se vê. Olha, vamos ouvir uma música nova de Tetun, pera aí. Mai ita rona múzika foun ida. Iha semana kotuk ne'ebá mak foin sai, husi Dora ho Crimson. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Ah, já sei porquê. Ok, vamos lá ouvir. Vamos lá ouvir. Mai ita rona hamutuk. Wow, kapás loos vídeo ne'e. Sini vídeo klip ne'e besik pretu branku. Metan, metan mutin de'it. Agora bonita também, madura loos. Yang wow tan. Ita hein to'o Crimson tan ya. Ela konsege bele atu langsung ba imi bele, mas os meninos harem mais sabe lá. Barco assim, grosso para essa. Olha lá. Mata. Oi, Crimson. É um menino que está a cantar. Anda, quer ver? A voz dela é muito linda. Doben. Sabes o que que quer dizer doben? Amor. Pois desliga lá, eu tenho doben por ti. Ah, obrigada. Desliga lá o ar-condicionado. Não. Filho, doben por mim, não. Assim, doben quer dizer que o meu amor. Sim, mas eu amo-te é ha'u hadomi ó, diz lá. Quem diz lá? Bem, lá tem uma manda mensagem. Olá, malta. Vamos ver se há alguém aí. Nada, ninguém neste momento. Ah, meu sorriso lindo de minha bebé, que encanta todo mundo. Vamos lá esperar se aparece alguém ou não. Essa menina é tão fofinha. Fofa. Ok. És fofinho. Ah, agora é que já estou a gostar. William cemburu lah. Nia cemburu também, dia nia alin fofinha. Nia alin cute, nia la cute. Ok, vamos ouvir outra música. Outra que nós percebemos. Português. Essa aqui deve ser gira. Isso é o quê? É uma música final. Pois é, belun sira, imi iha ne'ebá, dia Portugal, iha fatin hotu ne'ebé imi iha, ba imi dia Portugal. Sá imi-nia Natal, Ano Novo, oinsá, inga ladi'ak mak mai. Ami-nia Natal, ami iha ne'e sira. Ontem foi os dias dos Ami-nia Ano Novo, ami pasa iha Inglaterra, ho ha'u-nia alin feto, família, Betty family. Tidur ami. Balik, né? Para fazer, para quê? Tidur ami, peraí. Sim? Não. Tá como? Embaixo. Sim. Não. Fica mais pedaço. Mãe? Tá como assim? É assim? Hã? Tá, fica bem. Hello. Mãe! O que é que tem que fazer, princesa? Eu não tô percebendo nada. Hello. Hello. Eu não consigo. Não consegues o quê? Mas estamos a ver. Ninguém está a nos ver neste momento. Mas não consigo tirar da foto. Então, a minha mãe. Ah, sim, tá. Estás ou não estás? Ah! Hello! Labarik nia hakarak tuur nia be, hamnasa nia be. Senyum-senyum Pepsodent nia be imi. Agora, meninos. Nada, filha, desculpa. A mãe estava a dizer que tu és tão bonita e tão linda, fofinha e carinhosa. É. E o Manu? Eu amo-te, Manu. Ah, sim. Eu amo-te, Jenny. Diz lá, ha'u hadomi ó. Ha'u hadomi ó. Diz lá, ha'u hadomi ó, mami. Ha'u hadomi ó, mami. Ha'u hadomi ó, William. Ha'u hadomi ó, William. Então, agora tu tens de dizer o quê? Ha'u hadomi ó, mami. Ok, e tu, Jenny? Ha'u hadomi ó, Jenny. Ha'u hadomi ó, Jenny. Jenny tem que dizer o quê? Ha'u hadomi ó, amá. Amá. É como o bebé Karuna disse, amá. Apá. Simu ona ka lae? Vamos lá. Vamos lá meter essa música. E vamos cantar. Lorosa'e, ai, amores, ai, amores, começa tu, ai, Timor, lorosai. Não canta. Mãe, não canta. Ita kanta, mas labele. Ita kanta tu. Vá. Não, ninguém. Por quê? Assim eu não consigo ver a face da menina. Tá bem, tá bem, desculpa. Ha'u gosta sira-nia klube ne'e. Kanta, lian mós kapás, kapás. Vamos lá. Eu adoro essas meninas. As vozes delas são altamente. Elas estão a cantar uma música muito conhecida lá em Timor. Pois é, belun sira, se imi hakarak atu hetan subscriber barak, i imi foin mak hanesan foin halo vídeo. Se imi hakarak hetan subscriber barak, imi bele tama iha link ida naran StreamYard ne'e, i depois halo vídeo hanesan ha'u halo, live hanesan ha'u halo ne'e, i depois hanesan ne'e bainhira ema ruma ne'ebé mak hanesan, haree ha'u-nia vídeo, sira bele subscribe iha ha'u-nia link, ok? Ou se imi hakarak para ha'u bele ajuda imi, apoiu imi ho ema sira ne'ebé mak iha ha'u-nia lista ne'e, bele subscribe imi-nia YouTube channel, imi bele husik hela imi-nia link. Agora kedas iha kolom kraik ne'e, hodi nune'e ema sira ne'e bele haree, sira bele tama ba imi-nia YouTube channel, hodi nune'e sira mós bele subscribe imi-nia channel, ok? Não canta. Então por quê? Porque temos que cantar para as pessoas ouvirem, né? Não canta, porque não ouve. Não! Não! Só que tem aqui. Agora tem uns que eu gosto, eu tô cantando, não sabia. Oops, sorry. Sorry, kámera be sira ulun ain loos. Assim não é. Tanba uza be kámera telefone. Tanba ha'u-nia liman mós komesa moras daudaun agora. Acabou. Acabou? Sim. Espera, vamos ver outra. Esse também é giro. Sim. Lemorai. Posso cantar um bocadinho? Sim. Vai que sim. Sim. E também podes cantar. Não. Por que não? Porque não tem o senhor. O senhor e a senhora ia cantar e tu também. Bebé. É de... Bebé, não é bebé, bebé. Não, não. Não canta. Não canta. Mais. Nunca. Não canta. Não canta. Nunca. Nunca. Hello. Olá. Apa kabar? Não. Pois é, hello. Apa kabar? Sekarang kita bicara bahasa Indonesia. Mate kalar. Não. Não fala. Não, mas tá a falar com as pessoas ali que estão. Não fala. Por que não? Não se pode, não. Ah, meu Deus. Aquele Cimirone, ela música é galera. Não fala. Da barqueta, né? Ela canta. Não. Olha, não há ninguém que está nos ver agora. Vá, tira a mão. Quem mais não consegue ver? Papo de. Como tem? Essa bochecha boa, pronto. Belo se lá. O quê? Tem aqui. Então vá. Não consegue. Dansa, oh, haleri, lian a tela mes. Naran kanta bari. Belun sira sente. Mak ne'e de'it ona. Espero que imi gosta ho ami-nia lia-menon ne'ebé mak hato'o ba. Peço desculpa se liafuan balu ne'ebé mak sala ou tohar. Ami ema ne'ebé la perfeita, ami sempre halo sala, ko'alia sala ruma karik, peço desculpa. Espero que imi komprende. So iha audiénsia, se karik imi presiza hanesan atu hakarak ema ruma subscribe imi-nia kanál, husu kele karaik. I kontinuasaun bom anu ba ita hotu. Se imi iha ideia ruma, hakerek kele karaik, imi ne'e ha'u sei responde i sei halo ideia ne'ebé mak imi koloka mai. Beijinhos ba imi hotu.